Namira tai, balebe kwa mira tai. Aisaka wanje lali lali, namira tai se, balebe kwa mira tai. Mwana mwakhanyunywi niye kamira tai, balebe kwa mira tai. Oye mwana mwakhanyunywi niye kamira tai, balebe kwa mira tai. Mwana mwakhanyunywi kamira tai, balebe kwa mira tai. Ata injinia kamira tai, balebe kwa mira tai. Musalia Mudavadi wo, mwana wa Anna wo. Aina bibungoma. Oyo yitsanga. Oyo yabechitali. Obwami bwa Kenya. Lero no, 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 no. Musalia Mudavadi. Lero no, no, ni sheru. Mwana wa Anna wo. Mwami Mboyoko. Oyo yitsanga. Lero witsiko. Obwami bwa Kenya. Mudavadi ngoyo. Musalia Mudavadi. Waluya khwanyakhana. Lero no, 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 no. Lero no, no, Mudavadi. Mwana weru ngoyo. Bakakame kabanje. Waluya bebongoma. Yasimba bowe. Wamba n'abaana bosi ba Nabongo, wamba n'abaana bosi ba mulembe. Musalia Mudavadi 2022, Musalia Mudavadi 2022. Esindu isi, esindu isi, esindu isi abaluya bulabu. Nairobi County, oye. Mombasa County, oye. Kisumu County, oye. Musalia President we. Ole Kiambu, oye. Nakuru County, oye. Nyeri County, oye. Musalia President we. Bakhongo bosi babolanga balimo, bali inyuma wa Musalia Mudavadi. Cleophas Malala alimo, Ayub Savula naye alimo, Wetangula yesi alimo. Esindu isi, esindu isi, esindu isi abaluya bulabukula. Endaba County, oye. Meru County, oye. Narok County, oye. Musalia President we. Embu County, oye. Machakos County, oye. Makueni County, oye. Musalia President weru. Sienywe ne sienywe bana ba mulembe. Atwoli chelela ingo, Oparanya olange Khalwale. Alikufa. He died. He used to be KANU damu. Ule hakuwa anabadilika. Huwezi kuwa na zote. KANU damu. Cause ninjira endala ya kuconvince shinga shikuroda. Cause nde, I was so young. Safari eri okhurula Mombasa eranji saa 2 ne nusu. Saa 2 kamili. Eranji saa 2 kamili. Kamili? Saa 2 kamili. Oh, saa 2 kamili. Saa 2 mmoni. Isaino, bana beru khulomanga, khwakhabira Voi. Khubire Mtito Andei. Khubire Mtito Andei. Khubire Mtito Andei. Mtito Andei. Ne khandi khunyala khwenya Nyasaye nakhumirira khwa tsingulu bana beru, khuche khuli Musalia Mudavadi abe nalombanga SGR nitsitsa khandi Western Province. Yani khutsitsa ingo khwikhale khuri, pana khwinuyanuya mu roke khudukha ingo ma. Masika mo karandushe, nolola mushere omuhenza tsa manya shisindi shi litoe. Masika mo kabungulushe, kafwana kabarere makati, kho bana beru nimuyanza nimuchirira ikura, ibukula ikura. Khwenyanga khwa mwana bulanga Musalia Mudavadi ikura, khumanye SGR ilaba nitukha ingo, khwalaba khuyekhanga ibule weru, munjira ya matsi yani, munjira ingwala sana, munjira ingwala sana. Kosi kario kalaba khunyolekhanga nibura bukule kura, manya mundu mulayi ya khumanya khuchenda khuri. Ose, wala rumo wake naka. Ndio mbolanga, kenyanga khube mwana weru Musalia Mudavadi ikura. Khu shindu shi? Khwenya khuchenda khuswekha khuri khuri mpaka ingo. Yani notukha ingo, kalakha olikho ne tsingulu tsionyala khushughulikira madam. Kabisa. Umbole madam amba, mama boy amba. Khalwale. Biritsa wewe kwanza. Oh, pole, pole, pole sana, pole. Oh, na Khalwale. Khwenya khubolerekho nde shichira shina ibe olola manya mwana bulanga Musalia Mudavadi shanyala khuba president wa shibala shieru ta. Shindu shokhuranga, Musalia yasaraundwa nende bandu babi babula vision towards president bwebwe ta. Bakhola shina? Mbere live, mboli ndi. Shindu shialachira Musalia aleshe khunyola president ta, ni sababu bandu bamusaraunda shibali nende interest yeye yokhuba president ta, bo bahenza interest ya byokhulya. Point number 1. Number 2, uliza. Unyala khurulakho mundu mulala basaraunda Mudavadi, abandu bobola yabo? Sinyala khubarala ta, shichira shimbere mu kitchen cabinet ta. Kho ibe information yoyo urulitsa hena? Urulitsa hena information yoyo? Unaona? Information ya khubola urulitsa hena information yoyo ne shichira sholi mu cabinet ta? Awe, inze, inze, inze. Unajua hiyo already umekanza statement ya kwanza. Do you know the greatest minds kwa Musalia mwenye anafanya vitu zikirani? Kibisu Kabatesi. Yeye alitoa mpaka NASA, ametoa OKA. Nyinyi mnajua vitu kweli ama mnasikianga? Inya information yoyo nyamba. What is your source of information? Yanda khanituma khusonga khunyole. Unajua? Ijiri ibe shobola sholi mu cabinet tawe. Biblia ibola tsa bulayi mbu, people perish because of lack of information. Na mwana weru Khalwale nanyola information anyala khusapota tsa Mudavadi. Because khwenya mwana wa hana abukule soko yosi mwa khwane. Na nabukula esisala shino, khwenyanga shikhwenya abandu barebere bari Musalia yakholera shina as an individual ta. Musalia akhabanga oburuchi bweshialo shilamba. Khu nobola mbu akhukhonya as an individual, nasi khureba Raila yakhukholera shina as an individual. Nelelo likhubirire. Shindenya Musalia akhonye manya individual ta. Shindu shindenya mumanye khuli Baluya, Musalia shalakhabanga khuba kingpin wa Baluya ta. Nekhunya khubiranga nachenda Nyeri, nachenda Laikipia, nachenda Nakuru. Linda amale, inza ukora kuya ngubo ikhutsere amale. Ikhutsere tsa amale, alamala khole tsa khushine safari. Lakini nobola wenya obe nende support base, shiwenya yanzire Buluya ta. And then obola, you are contradicting yourself because nobola mbu abula support base. Nachenda Buluya nobi. Nachenda Mombasa nacha Nyeri. Lekha khwesire. Khandi obola bari hanobi. Lekha mbole. Sasa mwenya muri? Lekha mbole. Wina okhuloka? Lekha mbole, lekha mbole. Esie mbolanga sometimes adui wo Muluya no Muluya mwene. Nelu aboole bulayi. Shindu shikhuranga kachira mbolanga Raila shali nende support base ta. Raila. Nani? Oh, Raila abola, Raila abola. We win. Makhuwa kenako. Haya. Sasa bandu bamanya you pass my place. Lakini the moment Bora, we call it bora. Ndio nasema penye uko na penye una target. Unajua wale walifanya journalism, kuna wale walifanya mambo ya journalism kama Tetei, atakwambia wanakuanga na what you call focus of interest. Kama kitu iko mbaya, unaona kuna siku walitoa Michuki, so Fred Mararu. Wanakuanga na focus of interest. Huyu akipiga picha kama uko na kitu fulani anataka focus atoe. So mimi na focus ni penye wapi? Kura. Lakini hapana, bara kutumia pesa kwa watu wa sifa. Ya dev, kuna nini? Second kwa girls. Lakini unajua Ulikutana na huyu ukamfanyia leo maziwa mpaka sipo tako, lakini ataumwa wiki mbili tatu. Lakini ni ingo. Siendi ingo sana. Ni ingo. Abaliyo abana balakhusabira tabande ingo ya. Alwale. Yo troko ingo nyoshe rizo kutalita. Talita by then. Mbola khwamuyanza sana khakhana khalayi khaendera. Anyala khulera tsing'ombe. Lakini Khalwale wa bola bulamba. Mudavadi asinjire, Raila asinjire. Who can win between the two? Bola bola khandi, reba reba bula. Raila usinjire, Mudavadi usinjire. Bandu babiri. Abandu babiri mu Kenya mzima. Na ibe onyala khupira wina? Who can win the election? Sasa, ni kinaya, okay. The person who can win the election, obvious, you know. Unajua ni nani? Arebe undi, reba nibi, mukhola muri. Ubone ni bandu bayeni ni mamalwa. Awa. Iyo samba tsiria. Tia, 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 tia. Manyi urangi ulera manyeko. Khwakharanga khunyeka bandu bwana. Bandu bameno bosi mukhunyekanga khumolera sana. Hapana manyeko. Tia. Ona ujamaa. Ali, akili wewe. Mimi niko sober. Pesa can do anything. Money talks. Imagine uwezi ya mjane na malwa. Hata 2 hours ashaanza kulipa ANC. Anasema Musalia is the best. I'm not talking about ANC. I'm talking about the presidency. The presidency. Yeah, me. When you talk about Musalia, you talk about ANC. Exactly. Exactly. I'm not about There's no Musalia without the ANC. The presidency, me, the boy as a Muluya, I'll vote Muluya. I'll vote for Musalia. Even though I think No, you are playing us. I'm not a mole. You are playing us. Okhubayanga. Okhubayanga. Hawa watu wanakushuku. Hata mimi sikuamini. Okhubayanga. Ibe kwanza ibe. Me, I'll vote Mudavadi. Ni mwana mushindu, watu wote. No, but to me is right, to me is right because unaweza kuwa twins, lakini upate kuna twin mama na kuna twin baba. Hebu ndio upige picha huko. Sasa yeye apende baba. So yeye ANC, but do you know what? Ni kama twin mama. Yeye anapenda twin baba ambaye ni Mudavadi. It's okay. We need votes. However, ile kitu imemcost ni endorsement ya party leader. Hiyo imemkula kabisa. Kenya kitu yenye tunasema ni inakuwa ni platform After the declaration. Ati uli mwana mucherera? Uli bana bacherera ni bana bure sana. Bamanyi tawe. Bandu onyola balesa abana babo. Bakura lwikho.